ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܥܕܬܢ ܩܕܝܫܬܐ ܘܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ ܘܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܟܐ ܕܝܬܘܢ ܒܚܝܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܫܦܩܬ ܕܐܠܗܐ ܐܕܝܘܡ ܒܫܩܠܢ ܡܢܕܪܫ ܠܐܗܐ ܦܪܣܬ ܩܕ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܘܬ ܡܙܡܘܪܐ، ܝܥܢܝ ܥܒܕܚ ܚܕ ܗܘܓܝܐ ܝܢ تأمل، meditation ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ. ܘܡܙܡܘܪܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܙܡܘܪܐ 3. ܐܢܝ ܡܢܘܟܘܢ ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܟܠ ܠܫܢܐ، ܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܟܐ ܐܡܪܢ، ܡܨܝ ܡܢܗ ܡܢܝ ܓܫܩܝ ܠܗ، ܩܕ ممكن ܡܨܝ ܐܘܦ ܐܢܝ ܗܘܝ ܠܗܘܢ ܒܠܕܘܬܐ ܒܡܢܕܝ ܕܒܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ. ܡܙܡܘܪܐ 3 ܝܠܗ ܚܕ ܡܙܡܘܪܐ ܩܕ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܝܗܘܘ، ܝܥܢܝ ܓܪܘܒܐ ܩܕ ܛܪܕܝ ܗܘܘ ܝܢ ܟܡܪܝ ܗܘܘ ܝܢ اضطهاد ܥܒܕܝ ܗܘܘ، persecute ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܩܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ. ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܗܘܘ ܒܪܘܢܐ ܕܝܗ ܐܒܫܠܡ، ܐܒܝܫܠܘܡ، ܐܒܫܠܡ ܝܥܢܝ ܒܒܐ ܕܫܠܡܐ، ܐܗܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܩܕ ܦܘܫܩܐ ܕܝܗ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܘܐܒܫܠܡ ܝܗܘܐ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܘܗܠܒܬ ܕܘܝܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܝܟ ܕܝܕܥܝܬܘܢ، ܪܒܐ ܒܟܬܬ̈ܐ ܘܪܒܐ ܒܢܘܢ̈ܐ. So ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܩܕ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܟܐ ܦܠܫܝ ܗܘܘ ܡܢ ܐܘܕܠܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܠܐ ܡܢ ܝܡܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܒܒܐ ܝܗܘܐ ܕܝܗܘܐ ܕܘܝܕ، ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܝܡܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܒܫܠܡ ܓܪܘܒܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܩܕ ܟܠܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܘܝܕ ܒܒܐ. ܚܕܟܡܐ ܐܡܪܚ ܦܘܫܩܐ ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܐܠܗ، ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܣܒܒ ܐܒܫܠܡ ܒܪܝܫܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܕܘܝܕ ܒܒܗ ܪܒܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܘܒܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܕܘܝܕ ܟܐ ܡܚܒ ܗܘܐ ܩܐ ܫܠܝܡܘܢ ܒܪܘܢܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܗܐ ܠܐ ܒܣܝܡܘܬܐ، ܐܗܐ ܦܝܫܬܐ ܕܠܒܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܝܠ ܐܒܫܠܡ ܘܒܝܠ ܒܒܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ. ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܓܘ ܬܪܝ ܫܡܘܐܝܠ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܩܕ ܕܐܟܝ ܓܪܘܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܥܒܕ ܚܕ conspiracy، ܥܒܕ ܚܕ مؤامرة ܕܪܩܘܒܠ ܕܒܒܐ ܕܘܝܕ، ܘܗܪ ܓܪܘܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܥܒܕ ܠܗ ܐܝܢܐ ܒܥܒܕܘܗ ܝܠܗ. ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܥܪܩܐ ܝܠܗ ܡܢ، ܒܫܒܩܐ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܘܒܥܪܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܪܘܢܗ ܐܒܫܠܡ، ܐܝܢܐ ܚܪܬܐ ܡܪܝܐ ܡܢܕܪܫ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܓܠܒܘܬܐ ܩܐ ܕܘܝܕ. ܘܐܢ ܓܫܩܚ ܩܕ ܒܬ ܚܙܚ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܕܘܝܕ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܕܐܗܐ ܡܠܟܘܬܐ، ܐܡܪܚ ܡܪܝܐ ܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܡܢ ܒܪܘܢܗ ܥܪܝܩܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܓܫܩܚ ܩܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܠܚܕܐ ܡܠܟܘܬܐ ܩܕ ܫܘܒܚ ܠܗܘܢ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܘܙܡܝܪܗܘܢ ܐܠܗ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܩܕ ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܘܫܥܢܐ ܠܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܕܐܬܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܝܐ. ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܥܐ ܗܘܐ ܐܗܐ ܡܠܟܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܒܥܐ ܠܗ ܐܗܐ ܡܠܟܘܬܐ، ܐܠܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܨܠܐ ܠܗ ܘܩܘܒܠ ܠܗ ܙܩܝܦܘܬܐ ܩܕ ܡܨܝ ܗܘܐ ܡܛܝ ܗܘܐ ܘܝܗܒܠ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ ܐܢܝ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ ܘܠܐ ܡܠܟܘܬܐ ܐܪܥܢܝܬܐ. ܣܒܒ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܗܡܫܐ، ܝܥܢܝ ܠܝܬ ܡܠܟܘܬܐ ܒܬ ܦܝܫܐ، ܐܕܝܘܡ ܟܐ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܕܕܘܝܕ، ܠܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܠܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܚܪ̈ܢܐ، ܟܠܗ ܡܠܟܘ̈ܬܐ ܒܬ ܬܠܩܝ ܒܬ ܐܙܠܝ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܦܐܫ ܚܕ ܡܠܟܐ ܫܡܝܢܝܐ ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܡܠܟܘܬܐ ܠܐ ܐܪܥܢܝܬܐ، ܐܠܐ ܗܝ ܡܠܟܘܬܐ ܕܒܬ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܕܝܢܐ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ ܥܡ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܥܪܚ ܠܡܙܡܘܪܐ. ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܝܡܢ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ، ܡܒܝܘܢܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕܐ ܐܝܩܘܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ. ܘܐܗܐ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܕܗܘܚ ܓܘ ܐܝܩܘܬܐ، ܠܐ ܓܪܒܚ ܒܢܚ ܥܠ ܬܚܡܢܝ̈ܬܐ ܕܓܢܢ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܫܪܝܬܐ ܡܝܬܚ، حل، ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܡܨܚ solve ܥܒܕܚ ܠܗ ܐܗܐ ܩܨܬ ܝܢ ܐܗܐ ܟܬܪܐ ܕܐܝܬܠܢ ܓܘܗ. ܐܠܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܕܥܒܪܚ ܓܘ ܐܝܩܘܬܐ، ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܘܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܩܕ ܠܐ ܥܒܪܚ ܓܘ ܡܘܚܐ ܕܓܢܢ ܬܚܡܢܚ ܩܐ ܓܢܢ ܡܘ ܥܒܕܚ، ܐܠܐ ܥܒܪܚ ܓܘ ܐܘܬܓܢ ܒܪܟܚ ܩܡ ܒܒܐ ܫܡܝܢܐ، ܩܕ ܛܠܒܚ ܡܢܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܝܐ ܐܠܗܐ ܒܒܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܡܗܝܪܝ ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܝܩܘܬܐ. ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ، ܐܝܡܢ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܨܠܘܬܐ ܨܠܘܝܐ ܝܠܗ. ܓܘ ܕܗܝ ܐܗܘܠ ܕܝܗܘܐ ܐܝܢܐ ܕܘܝܕ ܨܠܘܬܐ ܨܠܘܝܐ ܝܠܗ. ܡܪܝܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܕܡܙܡܘܪܐ، ܝܐ ܡܪܝܐ، ܪܒܐ ܙܝܕ ܠܗܘܢ ܡܠܝܨܢ̈ܐ ܕܝܝ، ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܩܝܡܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܝ. ܘܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܐܒܫܠܡ ܒܪܘܢܐ ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܒܩܝܡܐ ܝܗܘܘ ܕܪܩܘܒܠ ܕܕܘܝܕ ܡܠܟܐ. ܪܒܐ ܙܝܕ ܠܗܘܢ ܡܠܝܨܢ̈ܝ. ܪܒܐ ܝܢܐ ܕܒܩܝܡܐ ܝܢܐ ܥܠܝ. ܡܒܝܘܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ مشكلة ܕܘܝܕ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܐܠܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ مشكلة ܐܘܦ ܡܢ ܕܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܬ ܚܙܚ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܪܝܐ ܩܕ ܕܘܝܕ ܗܡܫܐ ܗܝܒܝܗ ܝܗܘܐ ܐܠܗ، ܐܝܢܐ ܒܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܝܠܗ 1000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܝܓܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ advisors، ܗܝܓܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ مستشارين، ܘܚܕ ܡܢܗ ܝܗܘܐ ܐܚܝܬܘܦܠ، ܐܘܐ ܝܗܘܐ مستشار ܕܕܘܝܕ ܡܠܟܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܓܫܩ ܗܘܐ ܠܡܪܝܐ، ܨܠܐ ܗܘܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܚܕܪ̈ܘܢܗ ܩܕ ܐܢܝ ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܠܗ استشارة. ܘܐܗܐ ܙܐ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܐܚܢܢ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ، ܐܘܦ ܐܢܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܩܕ ܣܒܒ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܡܪܢ ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܦܣܩܘܦܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܦܠܢ ܡܢܕܝ، ܐܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܕܥܢ. ܐܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܕܥܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܣܢܝܩܐ ܝܘܢ ܩܕ ܗܘܐ ܠܝ ܡܪܝܐ ܥܠܘܠ ܓܘ ܐܝܩܘܝܬ̈ܝ ܩܕ ܨܠܢ ܩܐ ܕܝܗ، ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܩܕ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܠܘܟ̈ܐ، مستشارين، advisors ܩܐ ܕܝܝ، ܕܗܘܝ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܩܕ ܝܗܒܝ ܚܝܠܐ ܩܐ ܕܝܝ ܩܕ ܡܨܢ ܐܢܐ ܒܢܢ ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܥܒܕܐ. ܡܪܝܐ، ܪܒܐ ܝܢܐ ܟܡܐ ܙܝܕ ܠܗܘܢ ܡܠܝܨܢ̈ܝ، ܪܒܐ ܙܝܕ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܕܒܩܝܡܐ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܝ. ܘܪܒܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܕܒܩܝܡܐ ܝܢܐ ܥܠܝ، ܒܟܠܝܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܝ. يا رب، ܐܢܬ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܬܚܡܢܐ ܝܘܬ ܓܘ ܚܝܘܬܘܟ ܝܢ ܓܘ ܚܝܘܬܟܝ، ܩܕ ܐܝܡܢ ܦܪܝܫܐܝܬ، ܐܝܡܢ ܕܩܪܒܢܚ ܠܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܥܝܚ ܝܕܥܚ ܠܗ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܢ، ܡܢ ܟܠܗ ܬܚܡܢܝܬܢ، ܟܐ ܚܙܝܬܘܢ ܗܡܫܐ ܩܕ ܕܐܟܝ ܣܛܢܐ ܓܪܒ ܕܪܐ ܓܘ ܬܚܡܢܬܐ ܕܕܐܘܐ، ܓܘ ܬܚܡܢܬܐ ܕܕܝܐ، ܩܕ ܩܝܡܝ ܕܪܩܘܒܠܘܟ، ܩܕ ܩܝܡܝ ܕܪܩܘܒܠܟܝ. ܪܒܐ ܝܢܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܝܢܐ ܕܩܝܡ ܠܗܘܢ ܥܠܝ. ܗܪ ܓܫܩܚ ܠܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܥܒܕ ܗܘܐ ܡܪܢ؟ ܫܒܘܩ ܡܢ ܒܣܡ ܗܘܐ ܣܡܝ̈ܐ، ܟܪ̈ܐ، ܡܩܝܡ ܗܘܐ ܡܝ̈ܬܐ، ܥܓܒܘܝ̈ܬܐ ܥܒܕ ܗܘܐ، ܡܐܟܠ ܗܘܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܗܘܘ 5000 ܘܐܚܪ̈ܢܐ. ܟܠ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܗܘܐ ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܪܝܐ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܗܡܫܐ ܝܗܘܐ ܕܪܩܘܒܠܗ. ܡܢܝ ܝܗܘܐ ܕܪܩܘܒܠܗ؟ ܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܦܫܝ̈ܛܐ، ܐܠܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܚܫܒܐ ܝܗܘܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ معرفة، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ knowledge، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܝܕܥܬܐ، ܐܝܟ ܣܦܪ̈ܐ ܘܐܝܟ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܘܐܢܝ ܙܐ ܩܡܘ ܩܝܡ ܠܗܘܢ ܕܪܩܘܒܠܘܬܗ ܘܩܡܘ ܡܚܝ ܠܗܘܢ ܙܩܝܦܐ، ܣܘܦܝ ܠܗܘܢ ܩܕ ܦܐܫ ܡܚܝܐ ܠܙܩܝܦܐ؟ ܣܒܒ ܡܢ ܒܚܠܢܘܬܐ. ܣܒܒ ܥܝܢܝܗܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܛܥܢܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܣܒܒ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܒܓܢܝܐ ܝܗܘܘ ܠܓܒܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܦܫܝ̈ܛܐ، ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܘܫܪܟܐ، ܐܢܝ ܟܠܗ ܐܡܝܪܗܘܢ ܩܕ ܡܪܢ ܐܢܝ ܥܓܒܘܝ̈ܬܐ ܕܝܠܗ ܒܥܒܕܗ ܒܚܝܠܐ ܕܣܛܢܐ ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܚܣ ܠܝ. ܐܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܣܡܝܐ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܟܣܐ ܕܝܡܗ، ܐܝܡܢ ܕܩܡ ܒܣܡ ܠܗ ܡܪܢ، ܡܪܢ ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܗܡܘܢܐ ܝܘܬ ܒܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ؟ ܐܡܝܪܗ ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܪܝ ܩܕ ܗܡܢܢ ܒܝܗ؟ ܐܡܝܪܗ ܗܘ ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢܘܟ. ܗܘ ܐܢܫܐ ܓܘ ܚܝܘܗ ܠܐ ܝܕܥ ܒܣ ܕܡܪܢ، ܘܥܝܢܗ ܩܐ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܗܘܝܐ ܕܒܝܪܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܦܬܝܚܐ ܠܗ ܥܝܢܗ، ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ ܡܪܢ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢܗ، ܐܡܪܐ ܒܪܝܟ ܠܗ، ܣܓܕ ܠܗ ܩܡ ܕܝܗ. ܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܦܫܝ̈ܛܐ ܝܗܘܘ، ܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܩܕ ܐܢܝ ܟܐ ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܠܡܪܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܘܦ ܐܠܘܟ، ܐܘܦ ܐܠܝ، ܐܘܦ ܐܠܟܝ، ܒܬ ܩܝܡܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܪܩܘܒܠܢ، ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܪܒܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܕܩܝܡ ܠܗܘܢ ܕܪܩܘܒܠܝ، ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܝ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ ܩܕ ܕܐܟܝ ܡܪܝܐ ܒܝܗܒܐ ܠܒܐ ܩܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܘܩܐ ܕܝܢ. ܘܒܪܫ ܕܐܢܝ ܙܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܪܒܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܕܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܝ ܩܕ ܠܝܬ ܠܟܝ ܦܘܪܩܢܐ ܒܓܢܟܝ. ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܓܪܘܒܐ ܝܢܐ ܩܕ ܡܚܙܝ ܩܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܕ أمل ܕܝܗ، ܟܠܗ ܗܝ ܗܝܒܝ ܕܝܗ ܕܝܗܘܐ ܡܘܬܒܐ ܥܠ ܡܪܝܐ، ܩܕ ܟܠܢܐܝܬ ܩܛܝܥܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܠܝܬ ܠܘܟ ܦܘܪܩܢܐ ܕܘܝܕ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܐܢܬ ܠܐ ܦܪܩܬ، ܒܪܘܢܘܟ ܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠܘܟ، ܥܣܟܪ̈ܘܬܐ ܕܝܠܗ ܡܩܘܡܐ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܘܟ، ܒܟܬܬܘܟ ممكن ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠܘܟ، ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܡܚܘܒܘܟ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܘܟ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܦܝܫܐ ܒܢܘܫܘܟ، ܐܢܬ ܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܒܥܒܕܐ ܒܟܬܐ ܕܐܝܘܒ ܟܐܢܐ، ܚܙܝ ܡܘ ܐܬܐ ܠܗ ܒܪܝܫܘܟ، ܚܙܝ ܡܘܕ ܡܪ̈ܥܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܒܪܝܫܘܟ، ܒܢܘܢ̈ܘܟ ܟܠܗ ܡܝܬ ܠܗܘܢ، ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܩܡ ܦܐܫ ܠܢ. ܐܝܢܐ ܐܝܘܒ ܟܠܐ ܠܗ، ܟܠܐ ܠܗ ܓܘ ܕܗܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܩܘܝܬܐ، ܗܠ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܡܪܝܐ ܡܘܬܝ ܠܗ ܚܕ ܫܪܝܬܐ ܩܐ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܐܘܦ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܚܕܪ̈ܘܢܗ ܒܠܟܐ ܓܪܘܒܐ ܝܗܘܘ ܩܕ ܡܚܙܝ ܗܘܘ ܩܐ ܕܝܗ ܩܕ ܠܝܬ ܠܘܟ ܐܢܬ ܦܘܪܩܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܩܘܕܡܐ ܒܪܘܢܘܟ ܒܬ ܩܛܠ ܠܘܟ، ܒܬ ܥܒܕ ܚܕ ثورة ܥܠܘܟ، ܚܕ revolution ܒܬ ܥܒܕ ܥܠܘܟ، ܐܢܬ ܒܬ ܬܠܩܬ، ܒܬ ܐܙܠܬ، ܡܠܟܘܬܘܟ ܒܬ ܐܙܠܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܐܠܗܐ ܕܝܘܬ ܗܘܡܢܐ ܒܝܗ؟ So ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܘܦ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܐܘܦ ܩܐ ܕܝܟܝ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ، ܘܩܐ ܕܝܝ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܣܛܢܐ ܓܪܒ ܠܢ ܒܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܩܡܘܕܝ ܝܘܬ ܨܠܘܝܐ، ܩܡܘܕܝ ܝܘܬ ܒܨܝܡܐ؟ ܟܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܕܝܘܬ ܨܠܘܝܐ ܩܐ ܕܝܗ؟ ܚܙܚ ܐܢܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܩܛܝܠܐ ܠܘܟ ܓܢܘܟ، ܘܩܛܝܠܐ ܠܘܟ ܓܢܘܟ ܒܨܝܡܐ ܘܝܘܬ ܨܠܘܝܐ، ܐܝܟܐ ܝܘܬ ܒܡܛܝܐ؟ ܗܝܟ ܕܘܟܐ ܠܐ ܡܛܬ، ܛܦܝ ܐܝܕܘܟ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܡܗܘܡܢܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ مؤمن، ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ faithful ܩܐ ܐܠܗܐ، ܒܬ ܣܦܪ. ܣܒܒ ܒܬ ܚܙܐ ܦܘܪܩܢܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕtunnel. ܒܬ ܚܙܐ ܦܘܪܩܢܐ ܕܡܪܝܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܗܝܪܢܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ، ممكن ܒܬ ܥܒܪܚ ܓܘ ܪܒܐ ܓܘܪ̈ܒܐ، ܐܝܢܐ ܡܪܝܐ ܒܬ ܥܒܕ ܦܠܛܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܓܘܪ̈ܒܐ. ܓܪܒ ܠܢ، ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܬ ܢܦܠܚ ܓܘ ܐܝܩܘܝܬ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܪܝܐ ܒܬ ܗܘܐ ܚܕ ܗܝܪܢܐ ܡܥܕܪܢܐ ܩܐ ܟܠܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܘܦ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܐܡܝܪܘܢ ܩܐ ܕܝܗ ܩܕ ܠܝܬ ܠܘܟ ܦܘܪܩܢܐ ܒܐܠܗܟܝ، ܝܥܢܝ ܩܐ ܓܢܝ ܐܡܪܢ، ܝܥܢܝ ܩܐ ܓܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܝܥܢܝ، ܐܝܢܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܬ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܝܐ ܡܪܝܐ ܝܘܬ ܡܗܝܪܢܝ ܘܐܝܩܪܝ ܘܡܪܡܢܐ ܕܪܫܝ. ܚܙܝܡܘܢ ܓܘ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܐܚܘܠܝܬ̈ܐ، ܝܥܢܝ imagine، ܬܚܡܢܘܢ، ܕܥܪܚ ܚܕܟܐ ܠܒܬܪܐ، ܓܫܩܚ ܕܘܝܕ ܩܕ ܕܘܠܗ ܒܚܫܐ ܘܒܐܬܝܐ، ܕܘܠܗ ܒܫܡܥܐ ܩܕ ܒܪܘܢܗ ܗܘܐ ܠܗ ܡܘܩܡܐ ܚܕ ܥܣܟܪ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܗ ܘܒܠܟܐ ܒܥܝ ܡܠܟܘܬܐ ܫܩܠܝ ܠܗ ܡܢܗ. ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܚܘܠܝܬ̈ܐ ܟܠܗ، problem ܐܝܬܢ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܝܗ، ܐܢܫ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܐ ܕܝܗ، ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܐ ܕܝܗ، ܩܕ ܐܝܓܗ ܕܚܙܚ ܐܚܢܢ ܙܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܪܒܐ stressful ܝܗܘܚ، ܪܒܐ ܥܓܙܚ، ܐܢ ܝܠܗ ܚܕܐ ܟܠܦܬ ܓܘܪܐ ܒܬ ܛܪܛܡ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܗܘܢ مشاكل، ܟܬܪܐ، ܝܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘ ܥܒܕܐ، ܟܠ ܐܢܝ، ܐܘܦ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܪ ܗܕܟܐ ܥܒܝܪܐ ܗܘܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܚܘܠܝܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܪܫ ܕܐܢܝ ܟܠܗ، ܐܦܢ ܐܢܫ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܝ ܩܕ ܠܝܬ ܠܘܟ ܦܘܪܩܢܐ، ܓܢܐ ܕܝܘܟ ܠܝܬ ܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܒܐܠܗܘܟ، ܐܝܢܐ ܕܘܝܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܗܡܙܡܬܗ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܬ ܝܐ ܡܪܝܐ ܝܘܬ ܡܗܝܪܢܝ ܘܐܝܩܪܝ، ܡܗܝܪܢܝ ܝܘܬ سند ܕܝܝ، ܝܘܬ ܣܢܕܢܐ ܕܝܝ. ܐܢ ܐܢܬ ܝܐ ܡܪܝܐ ܠܐ ܗܝܪܬ ܠܝ، ܐܢܐ ܐܝܟܐ ܒܬ ܐܙܠܢ؟ ܐܢܐ ܟܠܗ ܡܢܕܝ ܒܢܝܢ ܐܠܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܘܐܝܩܪܝ ܝܘܬ ܐܢܬ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܗܘ ܫܘܦܐ ܕܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܡܢ ܒܬܪ ܕܝܘܟ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܘܡܪܡܢܐ ܕܪܫܝ، رافع رأسي. ܙܐ ܡܢܕܝ ܒܣܝܡܐ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܓܘ ܕܗܝ ܡܠܟܘܬܗ، ܚܕ ܡܠܟܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܚܕܐ ܓܗܐ ܐܡܝܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܠܟܐ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ، 3000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ، ܗܝ ܡܠܟܘܬܐ ܕܕܘܝܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܐܡܪܝܟܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܓܘܪ̈ܐ ܕܗܟܘܡܐ ܝܢܐ. ܗܕܟܐ ܕܘܝܕ ܝܗܘܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܝܗ ܪܒܐ ܒܟܠ ܡܢܕܝ ܝܗܘܐ ܚܝܠܢܬܐ. ܚܕ ܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܝܗܘܐ ܡܢܗ، ܐܝ ܕܬܪܝ ܡܠܟܘܬܗ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ، حكمة ܕܝܗܘܐ ܡܪܝܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܘܝܕ، ܕܘܠܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܟܠ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܝܕܝܥܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ. ܐܝܢܐ ܒܪܫ ܕܐܢܝ ܟܠܗ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܬ ܝܘܬ ܡܪܡܢܐ ܕܪܫܝ، ܝܥܢܝ رافع رأسي ܐܢܬ ܝܘܬ. ܝܥܢܝ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܠܐ ܒܢܝ ܠܗ ܥܠ ܓܢܗ ܩܕ ܝܠܗ ܡܠܟܐ، ܒܣܐ ܐܢܐ ܡܠܝܢܬܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܠܟܐ، ܪܫܝ ܝܠܗ ܪܡܐ. ܒܣܐ ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܙܘܙܐ، ܡܠܝܢܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܒܣܐ ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܝܕܥܬܐ، ܐܝܐ ܡܠܝܢܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܒܣܐ ܐܢܐ ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ ܘܒܬ ܟܬܒܢ ܚܕ ܗܕܟܐ ܡܙܡܘܪܐ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܡܠܝܢܬܐ ܩܐ ܕܝܝ. ܠܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܡܪܡܢܐ ܕܪܫܝ ܕܝܝ. ܐܢ ܚܕܟܐ ܟܠܚ ܠܐܟܐ، ܚܕܟܐ ܟܠܚ ܠܐܟܐ ܘܬܚܡܢܚ ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ تأمل ܥܒܕܚ، meditate ܥܒܕܚ ܒܕܐ ܚܒܪܐ ܕܐܢܬ ܝܘܬ ܡܪܡܢܐ ܕܪܫܝ ܕܝܝ. ܟܡܐ ܡܢܢ ܟܐ ܬܚܡܢܚ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܐܡܪܚ ܩܕ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܡܪܡܢܐ ܕܪܫܝ؟ ܟܡܐ ܡܢ ܐܕܝܘܡ ܒܪܢܫܘܬܐ، ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܝܬ ܠܗ ܒܣܐ ܡܘܠܟܢ̈ܐ، ܒܣܐ ܙܘܙܐ ܐܝܬ ܠܗ، ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܪܫܗ ܝܠܗ ܪܡܐ، ܒܕܗܘ ܙܘܙܐ ܕܐܝܬ ܠܗ. ܟܡܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܐܕܝܘܡ ܟܐ ܒܢܝ ܥܠ ܕܘܠܬܐ ܕܝܗܝ، ܟܐ ܚܫܒܝ ܕܘܠܬܐ ܝܠܗ ܕܡܪܡܐ ܠܗ ܪܫܐ ܕܐܢܫܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܕܥ ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܝܢ ܗܝ ܒܟܬܐ ܡܢܝ ܕܝܠܗ، ܠܐ ܝܕܥܝ. ܓܘ ܚܕܐ ܡܬܝܬܐ ܕܪܫܐ ܒܬ ܕܡܟ ܐܢܫܐ ܘܠܐ ܩܐܡ، ܘܟܠܗ ܗܝ ܕܘܠܬܐ ܕܝܗ ܗܝܟ ܫܘܦܐ ܠܐ ܝܗܒܐ ܠܗ. ܐܢܫ̈ܐ ܒܬ ܠܒܠܝ ܠܗ، ܒܬ ܛܡܪܝ ܠܗ، ܚܪܬܐ ܒܬ ܕܥܪܝ ܒܫܪܝ ܓܚܟܐ. ܕܘܠܬܗ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܪܫܗ ܠܐ ܡܨܝܐ ܕܡܪܡܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܡܗܘܡܢܐ، ܕܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕܡܪܝܐ، ܪܫܗ ܪܡܐ ܝܠܗ ܒܡܪܝܐ. ܐܘܦܢ ܟܟܚ ܓܘ ܚܝܘܗ، ܐܘܦܢ ܥܓܙ ܓܘ ܚܝܘܗ، ܐܘܦܢ ܡܐܬ ܐܝܟ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ persecuted، ܝܥܢܝ ܦܝܫܐ ܩܛܝܠܐ ܐܝܟ ܣܗܕ̈ܐ ܘܐܝܟ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪ ܗܘܐ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܓܘ ܕܗܝ ܚܠܩܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܪܫܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܪܡܐ، ܪܫܐ ܕܐܢܝ ܢܒܝ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܪܡܐ، ܪܫܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܪܡܐ، ܘܪܫܐ ܕܩܕܝܫ̈ܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܪܡܐ، ܘܪܫܐ ܕܝܘܟ ܘܕܝܟܝ ܒܬ ܦܐܫ ܡܘܪܡܐ ܐܝܡܢ ܕܝܬܘܢ ܩܘܪܒܐ ܕܡܪܝܐ، مؤمنين، ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܒܡܪܝܐ، ܪܫܘܟܘܢ ܡܪܝܐ ܒܬ ܡܪܡ ܠܗ، ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܒܬ ܥܒܕ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، إكرام ܒܬ ܥܒܕ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܘܐܢܝ ܕܡܪܝܐ ܡܝܩܪ ܠܗܘܢ، ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܨܚ ܕܡܣܠܝܚ ܠܗܘܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܟܪܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܡܗܘܡܢܐ، ذكرى ܕܝܗ، للأبد ܒܬ ܦܝܫܐ، ܕܘܟܪܢܐ ܠܥܠܡ ܢܗܘܐ ܙܕܝܩܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܪܡܬܐ ܕܪܫܐ ܝܠܗ ܠܐ ܚܫܒܢ ܐܢܐ ܒܓܢܝ، ܩܕ ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܦܠܣܐ ܝܢ ܬܪܝ ܦܠܣ̈ܐ، ܐܢܐ ܪܫܝ ܪܡܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܓܪܓ ܝܕܥ ܠܝ، ܣܒܒ ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܙܘܙܐ. ܠܐ. ܡܪܡܬܐ ܕܪܫܝ ܠܐ ܝܠܗ ܒܕܐܝܢ، ܐܠܐ ܡܪܡܬܐ ܕܪܫܐ ܝܠܗ ܟܡܐ ܝܘܢ ܩܘܪܒܐ ܕܡܪܝܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܩܘܪܒܐ ܕܡܪܝܐ ܝܘܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܦܝܫܢ ܡܘܪܡܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܘܐܚܟܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܡܗܝܪܢܝ ܘܐܝܩܪܝ ܘܡܪܡܢܐ ܕܪܫܝ. ܓܘ ܐܝܩܘܬܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܪܝ ܠܝ ܠܡܪܝܐ ܒܩܠܝ. ܨܪܚ ܠܝ ܓܘ ܨܠܘܬܝ، ܗܘܐ ܠܝ ܨܠܘܝܐ ܘܦܪܦܘܠܐ ܒܡܪܝܐ. ܓܘ ܕܗܝ ܐܝܩܘܬܐ ܕܕܘܝܕ ܝܗܘܐ، ܡܨܘܠܐ ܠܝ ܒܩܠܝ، ܝܥܢܝ ܒܚܕ ܨܪܚܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܐܢܐ ܩܪܝ ܠܝ ܩܐ ܡܪܝܐ. ܘܩܡ ܙܐ ܒܣܝܡܘܬܐ ܕܐܗܐ ܝܠܗ ܕܡܪܝܐ. ܩܕ ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܒܠܟܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܐܢ ܝܘܚ ܒܚܫܒܐ ܩܕ ܕܘܠܬܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܐܝܬܠܢ ܙܘܙ̈ܐ، ܪܫܢ ܝܠܗ ܪܡܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܐܝܩܘܬܐ ܐܝܡܢ ܢܦܠܚ، ܐܝܟܐ ܒܬ ܐܙܠܚ؟ ܡܢܝ ܒܬ ܓܘܘܒ ܠܢ؟ ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ، ܫܗ ܕܐܝܪܢ، ممكن ܐܚܟܝ ܗܘ ܬܓܐ، ܗܘ ܬܓܐ ܕܝܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܗܡܫܐ، ܝܗܘܐ ܡܠܝܘܢ̈ܐ ܕܡܠܝܘܢ̈ܐ ܕܕܘܠܪ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܢܦܠ ܠܗ، ܘܡܠܟܘܬܗ ܦܝܫ ܠܗ ܫܩܝܠܬܐ ܡܢܗ، ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ، ܐܘܦ ܐܪܥܐ ܠܐ ܩܡ ܩܒܠܐ ܠܗ. ܦܝܫ ܠܗ ܪܘܦܐ ܓܘ ܚܕ ܐܬܪܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܝܢܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܓܘ ܥܕܢܐ ܕܐܝܩܘܬܐ، ܒܐܡܪܐ ܩܪܝ ܠܝ ܩܐ ܡܪܝܐ. ܐܢܬ ܓܘ ܡܣܟܝܢܘܬܐ ܕܝܘܟ، ܓܘ ܡܣܟܝܢܘܬܐ ܕܝܟܝ، ܪܫܘܟ ܪܡܐ ܝܠܗ ܒܡܪܝܐ، ܘܪܫܟܝ ܝܠܗ ܪܡܐ ܒܡܪܝܐ. ܐܝܡܢ ܓܘ ܐܝܩܘܬܐ ܥܒܪܝܬܘܢ ܘܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܐ ܗܘܝܬܘܢ ܨܠܘܝܐ ܠܒܒܐ ܫܡܝܢܐ، خالق الكون، ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܝܠܗ ܒܪܝܢܐ ܕܟܠ، ܗܘ ܕܝܠܗ creator of the world، ܐܝܡܢ ܕܥܒܪܬ ܘܨܠܬ ܘܛܠܒܬ ܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܐ، ܡܪܝܐ ܒܬ ܚܙܐ ܠܘܟ ܡܢ ܫܡܝܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܬ ܚܙܐ ܠܘܟ، ܒܬ ܚܙܐ ܠܗ ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢܘܟ، ܒܬ ܚܙܐ ܠܗ ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢܟܝ. ܐܝܟ ܕܘܝܕ ܒܓܢܗ ܓܘ ܚܕ ܡܢ ܡܙܡܘܪ̈ܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܝܐ ܡܪܝܐ، ܡܬܒ ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܝ ܩܡ ܕܝܘܟ، ܡܬܒ ܠܗ ܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܝ ܩܡ ܕܝܘܟ، ܚܙܝ ܠܗ ܒܟܝ̈ܐ ܕܝܝ، ܚܙܝ ܠܗ ܥܓܙܬܐ ܕܝܝ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܩܠܝ، ܒܨܪܚܐ ܩܪܝ ܠܝ ܩܐ ܡܪܝܐ. ܝܐ ܪܒ، ܦܘܢܝܐ ܡܪܝܐ ܩܡ ܓܘܘܒ ܠܗ؟ ܗܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܩܡ ܓܘܘܒ ܠܝ ܡܪܝܐ ܡܢ ܛܘܪܐ ܩܕܝܫܐ، ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܢ ܗܝܟܠܐ ܩܕܝܫܐ، ܡܢ ܡܘܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܪܝܐ ܩܡ ܓܘܘܒ ܠܝ. ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܚܫܒܚ ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܓܘ ܐܝܩܘܬܐ، ܡܪܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܡܥܐ ܨܠܘܬܐ ܕܝܢ. ܗܡܫܐ ܡܬܘܡܘܢ ܓܘ ܒܠܘܟܘܢ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܒܣܝܡܐ، ܗܠ ܐܚܢܢ ܫܟܝܪܐ ܡܪܝܐ، ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܪܥܐ ܝܘܚ ܨܠܘܝܐ ܘܒܛܠܒܐ، ܘܡܪܝܐ ܕܘܠܗ ܒܫܡܥܐ ܝܢ، ܐܝܟ ܨܒܝܢܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܣܡܐ ܠܗ ܡܪܝܐ ܒܬ ܓܘܘܒ ܠܢ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܒܣܝܡܐ، ܕܚܙܐ ܠܗ ܡܪܝܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܡܬܘܡܘܢ ܒܠܘܟܘܢ ܠܝܘܢܢ ܢܒܝܐ. ܝܘܢܢ ܢܒܝܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܠܦܬܐ ܕܐܪܥܐ، ܓܘ ܥܘܡܩܐ ܕܝܡܬܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܡܢ ܐܝܢܐ ܨܘܠܐ ܠܗ، ܡܢ ܓܘ ܟܣܐ ܕܢܘܢܐ، ܨܘܠܐ ܠܗ ܘܛܠܒ ܠܗ ܘܡܪܝܐ ܩܡ ܓܘܘܒ ܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܪܝ ܠܝ ܡܪܝܐ ܒܩܠܝ ܘܩܡ ܓܘܘܒ ܠܝ ܡܪܝܐ، ܩܡ ܓܘܘܒ ܠܝ ܡܪܝܐ، ܗܢܐ ܘܕܐܢ ܩܡ ܫܒܩ ܠܝ ܡܪܝܐ ܩܕ ܗܘܢ ܪܗܬ. ܘܚܙܝܡܘܢ، ܡܟܡܠܬܐ ܕܡܙܡܘܪܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܐ ܕܡܟ ܠܝ ܘܛܠܥ ܠܝ ܘܪܥܫ ܠܝ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܘܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܬ ܝܠܗ ܗܝܒܝܘܟ ܥܠ ܡܪܝܐ، ܡܪܝܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܘܟ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ. ܒܬ ܡܬܬ ܪܫܘܟ، ܐܬ ܓܘ ܐܝܩܘܝ̈ܬܐ ܕܝܘܟ ܒܬ ܡܬܬ ܪܫܘܟ ܘܒܬ ܛܠܥܬ. ܐܕܝܘܡ ܐܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܙܘܙ̈ܐ، ܐܝܬ ܠܗܘܢ أملاك، ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܐܝܢܐ ܚܘܒܐ ܓܘܝܗܝ ܠܝܬܢ، ܒܣܝܡܘܬܐ ܓܘܝܗܝ ܠܝܬܢ، ܘܠܐ ܥܓܒܝܬܘܢ ܩܕ ܪܒܐ ܡܢܝܗܝ ܒܥܝ ܕܡܟܝ، ܡܬܝ ܪܫܝܗܝ ܩܕ ܕܡܟܝ، ܠܐ ܡܨܝ. ܡܘܕܝ ܥܒܕܝ؟ ܝܐܙܠܝ ܫܩܠܝ ܗܒ̈ܐ ܩܕ ܡܨܝ ܡܬܝ ܪܫܝܗܝ ܩܕ ܛܠܥܝ ܚܕܟܐ ܕܡܟܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܣܥܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܠܐ ܝܘܬ ܣܢܝܩܐ ܕܫܩܠܬ ܕܪܡܢܐ، ܠܐ ܝܘܬ ܣܢܝܩܐ ܕܫܩܠܬ حبوب، ܠܐ ܝܘܬ ܣܢܝܩܐ ܩܕ ܫܩܠܬ tablets ܩܕ ܐܢܬ ܡܬܬ ܪܫܘܟ ܕܡܟܬ. ܐܢܬ ܓܘ ܐܝܩܘܬܐ ܕܝܘܟ ܘܓܘ ܐܝܩܘܬܐ ܕܝܟܝ، ܐܝܢܐ ܣܒܒ ܝܘܬ ܡܗܘܡܢܐ، ܣܒܒ ܝܘܬ ܡܗܘܡܢܬܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܚܬܘܢ ܡܪܝܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܘܟܘܢ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܘܚܕܐ ܫܢܬܐ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ، ܗܐ؟ ܩܐ ܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܗܘ ܝܠܗ ܣܬܪܐ ܕܝܘܟ، ܗܘ ܝܠܗ ܢܛܘܪܐ ܕܝܘܟ، ܗܘ ܒܬ ܚܡܝ ܠܘܟ، ܐܘܦ ܐܢ ܐܝܡܢ ܕܝܘܬ ܕܡܝܟܐ. ܐܢܐ ܕܡܟ ܠܝ ܘܛܠܥ ܠܝ ܘܪܥܫ ܠܝ. ܩܐ ܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܩܡ ܣܢܕ ܠܝ. ܡܪܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝܪܢܐ ܩܐ ܕܝܝ ܓܘ ܟܠܗ ܕܐܢܐ ܐܗܘܠܬ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܪܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝܪܢܐ ܩܐ ܕܝܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܫܩܠܐ ܠܒܐ ܕܘܝܕ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܠܐ ܙܕܥܢ ܡܢ ܪܒܘܬܐ ܕܥܡܐ. ܡܢ ܪܒܘܬܐ ܕܥܡܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܙܕܥܢ ܐܢ ܗܘܝ 10000 ܓܢܬ̈ܐ ܐܬܝ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܝ، ܠܐ ܙܕܥܢ. ܘܘ، ܟܡܐ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ ܐܗܐ، ܩܕ ܐܢܬ ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܗܝܒܝܘܟ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܙܕܥܬ ܠܐ ܡܢ ܣܝܦ̈ܐ، ܠܐ ܙܕܥܬ ܠܐ ܡܢ ܩܛܠ̈ܐ، ܠܐ ܙܕܥܬ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܟܡܘܪܘܟ، ܠܐ ܙܕܥܬ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܟܠܝܐ ܕܪܩܘܒܠܘܟ ܒܥܝ ܡܢܦܠܝ ܠܘܟ، ܠܐ ܙܕܥܬ ܓܘ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܕܥܒܪܬ، ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܒܬ ܗܘܐ ܣܢܕܢܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܡܪܝܐ ܒܬ ܢܛܪܘܟ. ܘܐܢ ܡܪܝܐ ܥܡܝ ܝܠܗ، ܡܢ ܡܢܝ ܒܬ ܙܕܥܢ؟ ܡܘܕܝ ܒܬ ܥܒܕ ܠܝ ܒܪܢܫܐ؟ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܕܪܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܙܕܥܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܐܢ ܗܘܝ 10000 ܓܢܬ̈ܐ، 100000 ܓܢܬ̈ܐ ܐܬܝ ܐܠܝ، ܠܐ ܙܕܥܢ. ܕܐܢܝ ܕܩܡ ܚܕܪܝ ܠܝ ܘܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܥܠܝ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܪܬܐ: ܩܘ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܝ ܘܦܪܩ ܠܝ، ܟܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܝ ܘܦܪܩ ܠܝ، ܣܒܒ ܐܢܬ ܡܚܝ ܠܘܟ ܠܟܠܗ ܕܫܡܢ̈ܝ، ܠܟܠܗ ܣܢܝܢ̈ܝ ܩܡ ܡܚܬ ܠܗܘܢ ܥܠ ܦܬܗ. استجواب ܥܒܕ ܠܗ ܡܪܝܐ: ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܢ ܝܗܘܐ ܒܪܘܢܝ ܐܒܫܠܡ ܒܟܠܝܐ ܗܘܐ ܕܪܩܘܒܠܝ، ܐܢ ܝܗܘܐ ܥܣܟܪ ܕܝܗ، ܐܢ ܝܗܘܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܝ ܒܟܠܝܐ، ܐܢܬ ܝܐ ܡܪܝܐ ܡܚܝ ܠܘܟ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܝܗܝ. ܗܢܐ ܘܕܐܢ ܩܡ ܡܫܬܝܩܬ ܠܗܘܢ ܕܫܡܢ̈ܝ، ܩܡ ܡܟܠܝܬ ܠܗܘܢ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܝܝ ܠܚܕ ܕܓܢܗ، ܣܒܒ ܐܢܬ ܗܘܐ ܠܘܟ ܣܬܪܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܢܬ ܗܘܐ ܠܘܟ ܢܛܘܪܐ ܩܐ ܕܝܝ. ܩܡ ܢܛܪܬ ܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܝܐ ܪܒ، ܐܢ ܡܪܝܐ ܓܘܘܒ ܠܗ ܩܐ ܕܘܝܕ ܘܩܡ ܦܪܩ ܠܗ ܡܢ ܕܫܡܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܦܪܩ ܠܗ؟ ܕܐܬܣܬ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܨܠܚ ܨܠܘܬܐ؟ ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܬ ܥܒܪܘܟ ܓܘ ܚܕܐ ܐܝܩܘܬܐ ܘܦܪܩ ܠܘܟ ܡܢ ܕܗܝ ܐܝܩܘܬܐ، ܦܪܩ ܠܗ؟ ܐܚܪܢܐ ܐܬ ܠܐ ܨܠܬ ܨܠܘܬܐ؟ ܠܐ. ܐܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܘܦܢ ܩܕ، ܐܢܐ ܐܝܟ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܠܗܐ ܩܡ ܦܪܩ ܠܗ ܡܢ ܕܫܡܢ̈ܐ ܘܠܐ ܨܠܝ ܗܘܐ ܕܘܝܕ. ܠܐ. ܕܘܝܕ continue ܥܒܕ ܠܗ ܨܠܘܝܐ ܗܠ ܕܗܘ دقيقة ܐܚܪܝܐ ܕܚܝܘܗ. ܐܘܦ ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܐܝܡܢ ܢܦܠܚ ܓܘ ܐܝܩܘܝ̈ܬܐ ܘܡܪܝܐ ܦܠܛ ܠܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܝܩܘܝ̈ܬܐ، ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܫܟܪܚ ܠܗ، ܗܘܚ ܒܙܡܪܐ ܩܐ ܕܝܗ ܗܡܫܐ ܒܡܙܡܘܪ̈ܐ ܘܫܒܚܝ̈ܬܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܫܡܗ ܩܕܝܫܐ. ܣܒܒ ܐܢܬ ܡܚܝ ܠܘܟ ܥܠ ܟܠܗ ܕܫܡܢ̈ܝ ܥܠ ܦܬܘ̈ܬܗ، ܘܟܟ̈ܐ ܕܪ̈ܫܝܥܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܒܝܫ̈ܐ، ܩܡ ܬܘܪܬ ܠܗܘܢ. ܗܠܒܬ ܠܐ ܝܠܗ حرفياً، ܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܪܝܐ ܨܠܐ ܠܗ ܚܕ ܩܝܣܐ ܡܚܝ ܠܗ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܕܫܡܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܐܒܫܠܡ، ܘܟܟ̈ܐ ܕܝܗ ܩܡ ܫܡܛ ܠܗܘܢ. ܠܐ. ܝܥܢܝ ܒܚܦܨܠܗ ܒܠܟܐ ܡܨܢ ܡܬܢܐ، ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܗܡܫܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܗܘ ܚܒܪܐ ܕܐܡܪܚ، ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܣܩܕ ܡܢ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܐܡܪ، ܟܟܘܗ ܝܠܗ ܡܚܪܘܦܘܗ ܠܦܠܢ. ܝܥܢܝ ܟܟܘܗ ܕܟܐ ܥܒܕܐ ܐܚܟܝ ܒܥܝ ܒܣܪܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܐܟܠ ܠܗ. ܗܝܓܗ ܒܚܦܨܠܗ ܝܢ ܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܝܐ ܐܬܝ ܟܟ̈ܐ ܕܐܢܝ ܩܡ ܫܡܛܬ ܠܗܘܢ، ܝܥܢܝ ܗܢܐ ܘܕܐܢ ܐܬܝ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬ̈ܐ، ܟܠܗ أسباب، ܝܥܢܝ methods، ܝܥܢܝ أساليب ܕܓܪܘܒܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܡܡܪܥ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܢܬ ܝܐ ܡܪܝܐ ܩܡ ܦܪܩܬ ܠܝ ܡܢܗ، ܡܢ ܕܫܡܢ̈ܝ ܩܡ ܦܪܩܬ ܠܝ. ܘܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܦܘܪܩܢܐ ܝܠܗ ܕܡܪܝܐ، salvation ܝܠܗ ܕܡܪܝܐ. ܘܥܠ ܛܝܦܘܟ ܒܘܪܟܬܘܟ ܠܥܠܡ. ܝܥܢܝ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕܡܝܬܐ ܕܘܝܕ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܒܓܢܗ، ܝܥܢܝ ܡܙܡܘܪܐ ܕܝܗ، ܝܐ ܡܪܝܐ ܟܐ ܡܙܕ ܠܗܘܢ ܡܠܝܨܢ̈ܝ، ܐܝܢܐ ܚܪܬܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܥܠ ܛܝܦܘܟ ܗܡܫܐ ܒܬ ܗܘܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܒܘܪܟܬܘܟ ܠܥܠܡ ܗܡܫܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܠܛܝܦܘܟ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܥܐ ܒܚܦܨܠܗ ܝܢ ܐܘ ܐܚܪܢܐ ܩܕ ܐܡܪ، ܩܕ ܒܦܪܩܬܐ ܕܝܝ ܡܢ ܐܒܫܠܡ ܒܪܘܢܝ، ܡܢ ܕܫܡܢܐ ܕܝܝ، ܛܝܦܘܟ ܗܘ ܕܝܠܗ ܗܘܡܢܐ ܒܝܘܟ ܒܬ ܚܙܐ ܠܗ ܐܗܐ ܥܓܒܘܬܐ ܘܒܬ ܫܒܚ ܠܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ. ܘܐܚܢܢ ܐܗܐ ܙܐ، ܐܢ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܙܐ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܟܡܐ ܓܪܓ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ ܫܟܪܚ ܠܐܠܗܐ ܒܒܐ، ܫܟܪܚ ܠܗ ܩܕ ܫܘܕܪܗ ܠܐ ܐܣܟܪ̈ܘܬܐ ܩܕ ܦܪܩ ܠܢ، ܐܠܐ ܫܘܕܪܗ ܠܒܪܘܢܗ ܝܚܝܕܝܐ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܩܕ ܡܝܬ ܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܩܡ ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܕܗܘ ܕܫܡܢ، ܡܢ ܕܗܘ ܒܥܠܕܒܒܐ، ܗܘ enemy ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܘܫ ܓܘܪܐ، ܝܥܢܝ ܕܠܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܠܐ ܕܝܠܗ ܣܛܢܐ. ܩܡ ܦܪܩ ܠܢ ܒܙܩܝܦܐ ܕܝܗ، ܒܕܡܗ ܙܟܝܐ. ܐܠܗܐ ܒܒܐ ܫܘܕܪܗ خلاص ܩܐ ܕܝܢ، ܩܡ ܦܪܩ ܠܢ ܒܡܘܬܐ ܕܒܪܘܢܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܝ̈ܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܟܡܐ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܫܟܪܚ ܠܗ، ܘܐܝܡܢ ܫܟܪܚ ܠܗ ܡܣܩܚ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܦܘܪܩܢܐ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܬܡܐ ܗܡܙܡܬܝ ܐܕܝܘܡ ܒܘܬ ܕܐܗܐ تأمل ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܬܠܬܐ، ܩܕ ܐܡܪܢ، ܒܬ ܢܦܠܢ ܐܢܐ ܘܒܬ ܢܦܠܬ ܐܢܬܝ ܘܒܬ ܢܦܠܬ ܐܢܬܝ ܓܘ ܐܝܩܘܝܬ̈ܐ ܘܓܘ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܥܣܩ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܥܒܪܚ ܗܡܫܐ ܓܘ ܐܘܬܓܢ ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܓܘ ܐܝܩܘܬܐ، ܨܠܚ ܘܛܠܒܚ ܡܢ ܐܠܗܐ ܒܒܢ، ܡܢ ܒܪܘܢܗ ܝܚܝܕܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܫܕܪ ܪܘܚܗ ܘܗܝܪܢ ܓܘ ܐܝܩܘܝܬ̈ܢ، ܓܘ ضيقة ܕܝܢ ܐܝܡܢ ܕܥܒܪܚ، ܓܘ ܕܐܝܡܢ ܕܝܘܚ oppressed ܦܝܫܐ ܥܒܝܕܐ ܒܐܢܫ̈ܐ. ܠܐ ܩܛܥܚ ܗܝܒܝܢ. ܐܢ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܐܬܝܐ ܐܡܪܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܛܝܠܐ ܠܘܟ ܓܢܘܟ، ܩܛܝܠܐ ܠܘܟ ܓܢܘܟ ܒܨܠܘܝܐ ܒܨܝܡܐ، ܕܐܝܟܐ ܕܒܡܛܝܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܒܢܬ ܠܐܢܫ̈ܐ. ܠܐ ܬܬܟܠܘܢ ܥܠ ܫܠܝܛܐ ܘܥܠ ܒܪܢܫܐ، ܐܠܐ ܒܢܬ ܠܐܠܗܐ. ܗܘܝܐ ثقة ܕܝܘܟ، trust ܕܝܘܟ، ܗܘܝܐ ܚܝܠܢܬܐ ܒܐܠܗܐ، ܩܕ ܐܠܗܐ ܠܐ ܫܒܩ ܠܘܟ. ܐܠܗܐ ܥܡܝ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܒܬ ܥܒܕ ܠܝ ܒܪܢܫܐ؟ ܘܒܬ ܚܙܬ ܡܪܝܐ ܒܬ ܡܝܬܐ ܦܘܪܩܢܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܡܝܬܐ ܡܪܝܐ ܦܘܪܩܢܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܒܬ ܡܝܬܐ ܦܘܪܩܢܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܒܬ ܦܠܛ ܠܘܟ ܡܢ ܓܘ ܐܝܩܘܬܘܟ ܘܩܐ ܕܫܡܢܘܟ ܒܬ ܡܢܚܦ ܩܡ ܥܝܢ̈ܐ ܕܟܠܗ، ܩܐ ܕܫܡܢܘܟ ܒܬ ܡܢܚܦ، ܩܕ ܡܚܙܐ ܕܗܘ ܝܠܗ ܐܠܗܐ، ܘܐܢܬ ܝܘܬ ܪܓܐ ܕܝܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܪܝܐ ܠܪ̈ܓܘܬܗ ܟܐ ܡܚܒ ܘܟܐ ܢܛܪ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܥܣܟܪ ܓܘܪܬܐ، ܚܕ army ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܕܡܪܝܐ ܚܘܕܪܝܬܐ ܝܠܗ ܠمؤمنين، ܠܙܕܘܥ̈ܐ ܕܝܗ، ܘܡܪܝܐ ܒܬ ܢܛܪ ܠܗܘܢ ܗܡܫܐ. ܗܝܒܝ ܗܘܝܐ ܐܠܗ، ܘܗܝܒܝ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܗܘܝܐ ܐܠܗ، ܩܕ ܡܪܝܐ ܐܠܗܢ ܓܢܒܪܐ ܝܠܗ، ܡܪܝܐ ܐܠܗܢ ܚܝܠܢܐ ܝܠܗ. ܕܪܚ ܗܝܒܝܢ ܒܝܗ ܒܟܠܗ ܐܗܘܠܬܐ، ܘܒܬ ܚܙܚ ܒܬ ܥܒܕ ܦܘܪܩܢܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܫܘܒܚܐ ܠܐܠܗܐ ܒܒܐ ܩܕ ܫܘܕܪܗ ܩܐ ܕܝܢ ܒܪܘܢܗ، ܘܫܘܒܚܐ ܠܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܥܡܢ، ܒܝܠܢ ܝܠܗ ܗܠ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܘܛܝܒܘܬܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܝܐ ܡܢܘܟܘܢ ܗܡܫܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܘܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܐܡܪܢ، ܨܠܝܬܘܢ ܒܘܬ ܕܝܝ ܚܛܝܐ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܘܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ.